¿Tlen kijtosneki justicia? Nelmelawalistli. Ipampa tomasewaltlapowal nemilistli. Nelmelawalistli. Justicia. Kema. ¿Tleka, temachtiani? Nochi moniki nelmelawak, amo moniki papalotl. ¿Kampa wala justicia? Wits ipan itlanawatil ilwikatl. Itlanawatil ilwikatl. Tleka kijtowa ipan 20 tonali. Wan ipan 20 tonali itech se metstli, wan 18 metstli, owijki tlajtowa itech nelmelawalistli. Kema. Ompa wits nelmelawalistli. Kema. Allá viene la justicia, nelmelawalistli. Ajá. ¿Tlen techili inon justicia itech ilwikatl? Tinejnemiskej melajki. Ajá. Vamos a caminar derecho. Kema. ¿Kenin mochiwa tlamantli nikan, temachtiani, ipan tlaltikpaktli? Tejwan timasewaltin tinejnemi melajki. Tlen amo nejnemi melajki, tlakakoyomej. Kema. Inon okimawispolojkej. Okimawispolojkej in tonemilis. Okimawispolojkej in toojtli. Kema, temachtiani. Ika non axkan tiyolpatsmiki. Miak, temachtiani. Ipampa papalotl. ¿Tlen tikneltoka, temachtiani? ¿Kenin mochiwaya justicia achto kaxtilantlakamej owalayakej? ¿Tlen tikmati itech inon? Otinejnemiaya ika nelmelawalistli, wan owijki akin otlajtlakowaya. Kema. Okinotsaya, amo kikalakiaya ipan kaltsokaloya. Ijkon. Okinotsaya. Wan tlatokak, ajá, tlatokak, kema, okiliaya nika titlajtlakowa. Kema, kema. Tiktlaxtlawas nin tlajtlakoli, wan tamo tikpia tomin, xiyo ma xitekiti, wan tlen tonali tikwalikas, tiktlaxtlawas motlajtlakol, wan tiktlaxtlawas towijki tlen otikchi. Kema, kema. O kitlaxtlawas ome tlamantli. Se kitlaxtlawas, kitlaxtlawis in tlatokatl. Kema. Kemej itlajtlakol. Kema, kema. Wan kitekwepilis in tlen okiijtlako. Kema, temachtiani. Kema. Omikiaya, omikiaya nonkes tlakamej tlen amo kualti kitlaxtlawaya itla tlamantli, amo kualti kitlaxtlawaya. Amo kualti kitlaxtlawaya kemej se siwatl ijkuak okimawiltiaya. Kema. O violaban. Ajá. Amo kualti motlaxtlawas. Okimawilpolowaya non sowatl. Y, ajá. Y entonces non tlakamej okinkitskiaya wan okinmiktiaya. Ijkon, temachtiani, ¿achto otikpiaya okachi miak justicia ken amo axkan? Kema, no, okatka nelmelawalistli. Axan amo. Axan tlen tekiti tomin. Akin tekiti, akin kipia tomin, kipia nelmelawalistli. Amo nelmelawalistli, papalotl. Papalotl. Ajá, papalotl. Ajá. Kichiwa nelmelawalistli ika tomin. Kema. Tomin amo techmaka nelmelawalistli. Amo techmaka tomin. San techmaka kwetsoyolistli, kwetsoyolistli, kema. Wan kokolistli, ¿no? Kema, ompa ka papalotl. Ompa ka non, amo katki kuali. Kema, temachtiani. Amo katki kuali non. Temachtiani, ¿tlen kijtosneki kalpuli? Kalpuli. Kema. Kali, kali opoli. Kali opoli ipampa kiawitl oatokok. Ipan oatokok, nochi tlaltikpaktli, nochi semanawak oatokok. Ipampa kiawitl. Opoli. Entonces opoli, opoli, tlen te opoli, non kijtosneki non tlajtoli opoli, opoli, otikpiaya, ¿kenin moijtos? Ipan nemilistli otikpiaya nawi tlanawatili. Nawipa opoli tlakatl. Nawipa opoli tlakatl. Cuatro veces se perdió el hombre. Kema. Se ika tletl. Ika tletl. Fuego. Tlen owets, ¿no? Kema. Kema. Okse ika ejekatl. Kema. Okse ika ejekatl. Wan okse ika yulkamej. Ika yulkamej. Ken okimomajsewijkej. Tekwani, ¿no? Tekwanimej, yulkamej. Wan ipan nawi ika in atl. Ika in atl. Ika atl. Entonces inon kijtosneki kalpuli. Kalpuli kijtosneki inon, nawipa opoli tlakatl. Nawipa opoli tlakatl. Tlakatl. Axkan tikate ipan makwili. Kema. Axkan tikate. ¿Tlen kijtosneki nin mania makwili, nin makwili? Makwili. Tlen moijtowa, axkan poliwis, o tipoliwiskej ipampa olinilistli. Olinilistli. Ajá, inon. Ijkon timikiskej ipampa inon, temachtiani, se ajá, olinilistli. Ipampa se weyi olinilistli. Olinilistli, kema. ¿Keman wits, temachtiani? Amo tikmati, amakin kimati. Tlasojkamati miak, temachtiani.